Karin kay kanya munta pu, dangas pu. Dakal la pa ring anak keta. Marakal at sukar ni kuwan kay itang bungsu ku, kuwan keta. Awa, dinan ta la. Dakal, kargado kung marakal dadalan. Ang anak at sukyan pu. Baru na. Pu. O, nalagyan e. Luna pu. Luma. Kaya ka, bisa ka man e. Na, bisa ka. Dudulong kami pingkilan. Panganak la reni. Ayan pu. Pilan na ka wari? Apo, ay, kabal. Ha? Ay, e me balu ing edad na. E me balu. Ayan, o. Itepas, idan, isla, baru sa kakamu. Sige, sige, puntalan mi la retang anak. O, ika, bisa ka pa. Kay pa, mag... Ha, punta keni, lalawe ka e. Di na me. Nanung lagyu e? I Shampoo. Shampoo. Itang nandin, i Boy Diaper. Isan mu ne ita, metong mu nandin. Ito kay pangabay po? Awa, mapandela mi tang aliwa mi kay. Ay, adwa. Tabalu ke kay. Ini o, lawen yu o. Sana maring ilwa. Dere ko. Ini o, lawen yu. Kanyaman ing mami pamangan. Yaku ketang bale ku, reng anak ku. Lapagan mu nang pamangan e, dapakanan. Pero ren, lemu, simple ya pa mung pamangan, no? Pero lemu, kailangan, katangkilikan dang, ano? Wala mi, o. O. Ito po yung asawa ko po. Bet, lapit na. Ini po. Awa. O. Tatlo yung anak ko. Sige, o. Papanganak la. Ini o, panganak la, pangmatwa la. O. Ito yung Shampoo. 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 Ini, bet, bet, ini. Shampoo! Shampoo. O. Shampoo. Ayan, kaya Shampoo. Meron ka na. Kagalang mika-diabetes ka kanyan, nandin ka pamamangkaran. Kaya ini importante yan, anggang mura mung pamangan. Tsaka mu ibie karela. Makuswelo ka. Isang bata pa 'to yung... Kailangan itang ibie mu karela, malaking tuya, ali. Kailangan itang simple mu. Tamu agyu na mu ning budget tamu, ing isaup tamu karela. Ing kuswelo namang kapalit, maragul. Yan. Masaya. Happy ning asawa mu yan. Opo. Yapin itang kewalang pera ini. Opo, nabengi po. O ita, mewala ka ning pera na nabengi. Ngeni, ikit mi la nandin deni king bunga, deni kol. Pangal ka lang darugu makanyan itang bulung-bulung ay. Bulung-bulung ay puso e. O, balu mu karin nga mebalag ing pera mu. Nabe. Nung ara mepalabat ang pera nga ita? Ing ay. Panyali kung kalakal. Kalakal? Nang kalakal? Saging. Sa, ngeni mebalag la retang ayabli mu. Magkanu la? 200 la mu e. O, e na ka pailungkut, adwa la palang dalan. O, pila gumami na la mu, atin kung kay keni o. Ali, sige. Pabre na ko. Sige, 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 pabre. Makarine na aku. Namay, nung pa na marine, e na ka man kumabeking marine. Kailangan king panaun ngeni, e la tamu marine o. O, e na ka maririne. Ayan. Ibalik na kanyan. E na ka pailungkut. Dagdagan o pan Noel kauba den. O, dagdagan pa rin, o. O, tinubu la pa rin. Tinubu la pa ya. O, e na ko pailungkut, no ko. Dakal a salamat po. Ayan, ayan, ayan. Ganyan nga pala itang pera ku nabe. Na? Gini nga alas ko niya na pera ku nabengi. Nana, nana? Gini nga balag itang pera ku nabengi. O, mebalag la, nawari susulud mu. Ala, ini mu susulud ku nabengi, asawa ni Ate. Kabud niya, me. Yan nga. Hulugan daw ng pera, ayan, binigyan na namin. O. Sabi ko na keka, sopan mu kami. Kaming bahala sa inyo. O. Yan. O, yan o. Parang nag-aano ka, Tay, a? Nagpapakulo ka ng... Kekami naman, magobra na kayu mung masalese. Kaya manakit na kayu man anggang bagya-bagya mu. Lalu na kening vlog ay ini, manakit na kayu man. Baso. Kasu bare-bare pa, pati mera kali ini, ay. Nung magkanu ing meging kaya tamu kening able, kening kaya ngeni. Baka ipitnan mi la, bie mi la kekayu reng kapitnan. Ne? May nag-graduate na pala.